Haʼátʼíísh éí béésh naatʼaʼí yee níłchʼi yiiʼ naatʼaʼ íyósin? Díí éí béésh naatʼaʼí bitʼaʼ átʼé noolnin. Bitʼaʼ biyaagi éí kʼézdon, dóó bitʼaʼ bikáaʼgi éí názhah. Biyaagi éí 3 inches. Dóó bitʼaʼígíí éí 3 inches-jįʼ yee nineezgo éí tsį́į́ł yilkiłígíí tʼááłáʼíjįʼ yee nidootʼah. Áko yitʼahgo 3 inches-jįʼ ninítʼaʼgo éí tsį́į́ł yilkiłígíí tʼááłáʼíjįʼ yee nidootʼah. Níłchʼigo éí ałníiʼgo bitʼaʼ biyaajigo adoochʼih. Dóó łahjigo ałnííʼ éí bikáaʼ názhahjigo adoochʼih. Áko bitʼaʼ názhahjí éí níłchʼi tʼááłáʼí inches ałníiʼjįʼ dooʼnááł. Áádóó łahjigo názhah éí níłchʼi tʼááłáʼíjįʼ inches ałníiʼjįʼ dooʼnááł. Áko ałnííʼ bóshkʼiizh dóó ałnííʼ bóshkʼiizh díkwíísh dooleeł? Áádóó éí níłchʼigo tʼááłáʼíjįʼ inches bee nineez bikáaʼjí, biyaají éí áají áníłnééz. Áko éí 4 inches áníłnééz bikáaʼjí. Háájí tsį́į́ł hooʼnááł? 4 inches tsį́į́ł bił hooʼnáłígíí daatsʼí, éí dooda 3 inches tsį́į́ł bił hooʼnáłígíí daatsʼí? Díí nahalingo háájí tsį́į́ł hooʼnááł, 4 tsin sitą́ ahééʼílkid áádóó 3 tsin sitą́ ahééʼílkid? Éiyá bilagáanakʼehjí, which is faster, 4 inches per second or 3 inches per second? Just like, is 4 miles an hour faster than 3 miles an hour? Háájí tsį́į́ł hooʼnááł? 4 inches tsį́į́ł bił hooʼnáłígíí daatsʼí, éí dooda 3 inches tsį́į́ł bił hooʼnáłígíí daatsʼí? Díí nahalingo háájí tsį́į́ł hooʼnááł, 4 tsin sitą́ ahééʼílkid dóó 3 tsin sitą́ ahééʼílkid? Oh, nizhóní yeeʼ. Áko éí bitsʼą́ą́dóó bikáaʼjí tsį́į́ł níłchʼi hooʼnááł. Haʼátʼíísh éí nił bééhózin níłchʼi tsį́į́ł bee nahaʼnánígíí? Níłchʼi tsį́į́ł bee hooʼnáłígíí éí doo yíní átʼéé bitsxeʼ da. Oh, níłchʼi doo bitsxeʼígíí. Bitʼaʼ bikáaʼjí éí níłchʼi tsį́į́ł hooʼnááł. Éí níłchʼi doo bitsxeʼ da. Áádóó bitʼaʼ biyaají éí níłchʼi bitsxeʼ. Éiyá bilagáanakʼehjí, so the upper part of the wing, where the fast wind is, has a lower pressure, and the lower part of the wing has a higher pressure. Bitʼaʼ bikáaʼjí éí níłchʼi tsį́į́ł hooʼnááł. Éí níłchʼi doo bitsxeʼ da. Áádóó bitʼaʼ biyaají éí níłchʼi bitsxeʼ. Níłchʼi bitsxeʼígíí éí béésh naatʼaʼí dah naaghá níłchʼi biyiʼ. Díí éiyá Bernoulli principle wolyé. Bídahoołʼą́ʼígíí nihimá dóó nihizhéʼé bił danółʼį́ doosh? Díí jį́ nihimá dóó nihizhéʼé ndanídíłkidgo shąʼ, haʼátʼíísh bóhwiiniłʼą́ą́ʼ ółtaʼdi? Díí jį́ Bernoulli principle bóhoołʼą́ą́ʼ. Éí yaa halneʼ béésh naatʼaʼí yee níłchʼi yiiʼ naatʼaʼ íyósin. Bídahoołʼą́ʼígíí nihimá dóó nihizhéʼé bił danółʼį́.